Из кхетаде деза вай, чӀоагӀа кхетаде деза вай. ШоллагӀдар фу да аьлча, хьиджаб яхар вай, хьиджаб яхар дош да, кхалнах тӀадувхаш дола духар. Из хьиджаб вай мехка ювцаш латта хетаргахьа 15 шу совгӀа да. Из тахан открытие яц хьиджаб. Это не сегодняшнее открытие, ванах. Тахан цхьан саго яь открытие яц хьиджаб. Из хьиджаб вай мехка ювцаш латта хетаргахьа, дукха хӀама ца еш, цхьа 20 шу хургда, хьиджаб яхар дош вай мехка ювцаш латта. Шо интернете тӀа Ӏочудаьлча, «Эсмурзиев Муса про хьиджаб» аьнна, ма жа даьттар ютубе чу. Цу чу хьабоагӀа шоана Эсмурзиев Муса, да, дийна, мушрик ва яхаш, Далла долаш, Дала гешт долда Мусайна. Цу Мусай хьехам ба вагӀаш. Цхьабакъда цу хана хьиджаб яхар, из хьиджаб яхар долча дош да, Ӏарбий дош да. Хьиджаб яхар Ӏарбий дош да. ШариӀато яхар, кхалсага хьиджаб ю йоах шариӀато, дегӀ дӀакъайладаккха йоах шариӀато кхалсага. Кхалсага тӀадувхаш дола барзкъа мишта хила деза? Ламаза чухьнахьеи ламаза арахьеи. Юхьеи ши кулги дӀа мел йиккхар. Юхьеи ши кулги, е ши кулги, е ши кулги. Юхьеи ши кулги дӀа мел йиккхар, кхалсага хийрача маӀача сага юхье кхалсага Ӏоврат да, ламаза чухьнахьеи ламаза арахьеи. Из ши кулги юхьи дӀа мел йиккхар кхалсага дӀакъайладаккха парз да. Дала Къуръан аят доссадаь, Дала вайга пайхамар вайга, Дала Къуръан тӀа хьиджаб юха йоахац, Дала Къуръан тӀа йоах, дӀаала, иман долча кхалнахага дӀаала, лекха ца дезаш бӀаргаш ма лекха ала царна, лекха ца дезаш бӀаргаш ма лекха ала царна. Шоай накхамашта, шоай косынкашта геттара ӀодоагӀача тайпара Ӏотехка ала царна, шоай марошта мара шоай хозенашка гуча ма яха ала царна, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа мича хьиджаб ю? Дала йоах, дегӀ дӀахьулде. Дукха хьиджабаш я, хьиджаб ала цӀи мара кхы йоацаш, из хьиджаб йоацаш дукха я. ТӀатаӀа, мода, кура дӀаваккхалуш йоацаш. Хьо дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа цун тӀехьа нах тӀа барзкъа тӀадоацаш, шаьра тӀадоалаш, шаьра разница йоацаш тӀатаӀа барзкъа тӀадоалаш, из хьиджаб я. Название цун просто хьиджаб аьнна. Но валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, из хьиджаб ма я. ВаллахӀи, биллахӀи, из Дала дӀахьуле яхаш дола дӀахьулвалар ма дац, из вай гучадоалаш дола. Цу Мусас цу чу хьабелгалду кхалсага Ӏоврат мишта. Муса геттара зӀамсаг ва цу хана. Из хетаргахьа да, из Даьла волча, со кӀелваь хӀама, из хетаргахьа 15 шу хьалха хинна хӀама да. Если 20 шу из деце нагахь. Цу хана тӀехьа хьиджаб вай мехка йийцай, Мусас йийцай, кхычар йийцай. Из тахан открытие яц цхьан саго яь. Цхьан саго яь открытие яц. ШоллагӀвар да аз, Борзов Мухьаммад-Башир яхаш саг ва, вай воша ва. Из Мухьаммад-Башир Борзов хетаргахьа сол хьалха, 3 шу хьалха дийша ваьнна Маккара цӀавена ва из Борзов Мухьаммад-Башир. 3 шу хьалха, сол хьалха. Со дийша ваьнна цӀавена, дийша ваьнна ва яхаш, аьнна, дийша ваьнна ва. Дийша ваьнна ва, университете яхаш, со цӀавена бахаш да вал, хьан алгус бер. Из Мухьаммад-Башир хетаргахьа цӀавена цхьа 11 шу да. Из Мухьаммад-Башир цӀавеча, из хьиджаб мара ювцаш хӀама дац, из йоах уж. Мажлисе, яздехача метте мажлисе из нийслуш из йийцай цо, мовлате из нийслуш из йийцай цо, наха сердаш, сердаш, йоах уж. Араш кхалнах Ӏарбаьлча давле ма йий уж. Иштта йийцай из, из хьиджаб Мухьаммад-Башира. Цхьабакъда хьиджаб яхаш йийцай яц, кхалнаха шоай дегӀамаш дӀахьулде ала яхаш йийцай. Цо йийцай, са кхоачаш долча укхаза йийцай, кхычахьа йийцай. Цудухьа шийна из тахан открытие яц. ХӀаьта хьадис даьд, маша АллахӀ, баркал хилда даьча, баркал хӀама да цо даьр. Цхьабакъда тахан открытие яц, ванах. Из хьиджаб йийца йийцай вай мехка. Цхьабакъда дӀа ишколаш, директор ва, директор лувш хилча, директор тӀа са юхташ хилча, вай иха де деций аьлча, цхьабакъда камера тӀехьа яха ле вац цо. Цхьабакъда, валлахӀи, биллахӀи, иха ма яха, ичи чу дахьа ма яха директор. А вон де фу да цо, за из тӀаювхаш бола кхалнах бутт битистет ма бий яха. Хьан ва йоах яхе, аз йоах хӀаьта. Хьан ва, хьо йитац яхе, хьа дин, аз ва, йитац со яхе, аз йоах хӀаьта, аз ва. Имам ва, йитац со аьнна. ВаллахӀи, валлахӀи, яхад, открыто. Гимназе яхад, кхычахьа яхад, кхычахьа яхад. Цудухьа шийна из открытие яц тахан саго яь. Из вай мехка аз цу дӀаяхача тайпара, ютубе чу Ӏочувале, хьа хьажа безам бале, цу Эсмурзиев Мусас белгалду хьона кхалнаьха Ӏоврат мичахьа хила деза. Цу чу хьадоагӀа тахан Даьла Элчан хьадисаш, сахьихь долаш. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад пайхамаро: «صنفان من الناس». Ши нах да хьона. Дала ший наӀалт аьнна нахах ши нах да хьона, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наха зулам деш, гӀажмаш етташ, наха зулам деш бола нах я. ТӀадувхаш а хьай, тӀадоацаш бола кхалнах я, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Барзкъа дувхаш а хьай, полуголые. Иштта кхалнах да хьона, йоах Даьла Элчано. Мусас хьадувц из хьадис, Даьла Элчан къамаьл. Эсмурзиев Муса ва хьона из хьадис дувцаш вале, мушрик ва яхаш. Цу Эсмурзиев Мусас хьадоагӀа да хьона из хьадис, да хьона сахьихь долаш хьадис да, цо йоах цу тӀа: вай кхалнах корта тӀа айдеш хургба уж кхалнах, йоах пайхамаро, цо хьаяхар да из, бакъ да из, Даьла Элчано даь къамаьл да из. Корта тӀа айдеш хургба хьона уж кхалнах. Инкала тӀабагӀаш букъал тара кхоачаш, кхоачаш, кертехь бу хьона уж нах, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж мо бола кхалнах хьайна бӀаргадайча, Даьла наӀалт хилда царна, АллахӀ царна, Даьла наӀалт аьнна кхалнах бу хьона уж. ШоллагӀа хьадис да: ялсмала бахар меттел ялсмален хьадж кхетаргьяц хьона цар. Са уммата бу яхаш бу хьона уж, ялсмала бахар меттел ялсмален хьадж кхетаргьяц цо. Из Ибн Мажа, Мусана хьадис латта, цудухьа из тахан саг ва яха открытие яц. Тахан аз ма аьнна дац яхар, из бакъ дац. Из тахан яха открытие яц. Из ялсмален открытие яц. Из вай мехка Ӏайша яхаш, дедигахь кхоачаш да из хьиджаб вай мехка ювцаш латт. Цудухьа из тахан открытие яц, ладно. Вай тахан хьалха даха